Siamo intorno al 1100 e re Carlo Magno sta per consumare il suo pasto. Ah, questa da me è sempre ben voluta! Cunzatimi a tavula ca facemu a ruzzota! U sapiava, per una volta che mi voglio alleggiare c'è sempre qualcuno che mi va a inquietare! Le urla erano del povero Orlando, che per dispiaceri amorosi perse il suo senno. Ah! Sono una furia, la prego mi aiuti! Mi stannu acchianannu i cincu minuti! Ah! La crisi isterica di Orlando non passò inosservata. Rinaldo, indispettito, lo seguì a corte. Con le tue urla svegliaste un palazzo, ma rici vieru o niscisti pazzu? A quel punto Carlo Magno provò a calmare Orlando, cercando di porre rimedio alla sua pazzia. Siediti qui ed esponi il problema. Ho fatto 2 anni di psicologia. Tutto si risolve e poi si sistema, accussì finemu cu sta camurria. E spicciamunni ca c'è a sasizza nnô fuocu, veloci, veloci! Soffro d'amore, il senno ho perduto, chiedo perdono se sono spavaldo. La mia fidanzata mi ha fatto cornuto, da fonti ho saputo, s'a fa con Renaldo. Ti stai sbagliando di casa e putia. Conosco bene la tua consorte, sembra impossibile ma è cchiù laria di tia. Sono sicuro, molto meglio la morte. Ah! Marrano! Ma la minchiata! Ora mi hai rotto, comincia a tremare! Ma unn'ha ghiri, va scupa u mari! Ah! Mi basta un colpo, ti blocco e ti avvinghio! Già mi inquietasti, ora ti sminchio! In guardia! Fermi! Basta! Deciderò io! U sapeva ca cca fineva a schifeu! I due cavalieri iniziarono a duellare, ma Carlo Magno trovò una soluzione con mezzi più attuali. Risolveremo con un po' di fortuna, ma per favore evitiamo altri inghippi. Il tuo senno lo troverai sulla luna, mentre pâ to zita scrivi a Maria De Filippi. Andrò sulla luna a recuperare la ragione, poi tornerò e farò anche il bidet. Credo che sia la miglior soluzione per figurare a C'è posta per te. Non vedi l'ora di andare in TV, ma statti zittu e stuiati u mussu. Mettiti in testa che sei uno zulù, puoi andare al massimo nni Barbara D'Ussu. Ah, marrano! Ma la minchiata! Ora ti uccido e mi faccio 30 anni! Si t'avvicini ti spardu i mutanni! Sei un ignorante e senza diploma! Megghiu di tia ca si tuttu pa coma! In guardia! Ahimè! Adesso basta, sono stanco e affamato! Si sa che sta lotta non è stata ca spunta! Ora i problemi mittitili i latu, manciamu e vivemu e comu finisci si cunta! Sì!